ตกหมวกนารายณ์ดิบว่า หนังนี้เมืองหลวงบ่เข้าต๋าตังเมืองได้ มีหลูเขาห้า สมมาว่าเจ้าในสมุทรปราการ ถ้าว่ามีหลูตี้หลูเมือง เมืองประจ๋ำบ้านตวย มีจ้าตวยก่อน ว่าหังผีในฝันนั่น เจ้าในมาก่อนผีมา อ้าว พวกเขาเมืองนั่นเป๋นก็ได้ มีหังก็ว่านั้น ก้อยกาเข้ามาหลูข่าว เอาเงินเอาโค เอาคนในคนนา เจ้าในมาเจ้าสุก สามสองสี่สองห้า สามมาหลูข่าว เอาเงินเอาคำเปิ้น เอาแร่นาเปิ้น เหมือนจึงหัวค่ำนั่นเออ ก้อนไหนต๋าย ก้อนนั้นต๋าย บ่ใจ้ 1,000 2,000 ว่า 4-5 พัน ว่า ก้อนนั้นก้อนไหนว่า ใจ้สุกก้อนนึ่ง ใจ้ 20 ก้อนนึ่ง ใจ้อ่องคำก้อนนึ่ง ในโลก เขาตังเสี้ยงหกเจ็ดก้อนเขานั้น เสียของหัว เขาตึงมีอาจ้ำไว้เขานั่นน่ะ หาเงินหลวงต๋าเสีย เลือดเขาพดต๋าเสีย ป้อมในเงินเปิ้นมาจ่ายนี่เขาจ่อใจโยก ก๋านเก็บก๊อกในเงินในคำเปิ้นมา กั๋นกาเอาจื้อครูบาบุญชุ่ม ต่างดิกต่างไลย เจ้าปิญญาก็จะง่ายหนา โทรดิกโทรไลยของเปิ้นนี่กั๋นว่า ฉันเป๋นแม่ญิงมันดิกมาไหน ปอกเจ้าปิญญาไหนมาไหน เปิ้นมาแป๊ดเลย โทรไลยมือก็เอากาว่าเท่าปั๊ม ยังปั๊มเปิ้น เอาออกเก็บตะเหลียดทีก่อน เปิ้นบ่หันตังเมือง เอาลูกคำเงินเปิ้นไปเฮ็ดแทนกำไร เปิ้นพอเฮ็ดแทนกำแท้ เดี๋ยวลอยน้ำของอ่ะ ขาดแป้ยาวๆ ก็ลอยน้ำของอ่ะ สองกำ อย่าไปเฮ็ดแข่งกันเลย อันนี้นำเหลือนำมีกี่ลูกกี่ เอาเจตนาว่า เฮามีหมดอะ โคหลูโคต้าน เฮามีเจจุ่มหมดอะ ตี้มันทะเลมันก็ขับขึงไว้ ตี้เมืองตงกี้ตงตี้ก็มันขับขึงไว้ โคหลูโคเจียดโคตอน เรื่องนี้อย่าไปเจียด เหมือนน้อยจมผู้เหียวอะ เรื่องนั้นอย่าไปไก่เจียดเปิ้น ใช่ปะ ตี้ลอยเมือตี้สะไก้ห้าปากอะ ตี้ลอยเมือตี้มันทะเลห้าปาก ลอยเมือปันเขากิ๋นเขาในต้องไว้เออ ว่าไง ลอยเมือปันลูกศิษย์เขากิ๋นไว้เออ อย่าไปลอยเมือ ว่าไง ลอยซื่อตั้งกิ๋นตั้งย่ำ ลอยเขาลอยเมือ เล่นเขาใค่กิ๋น เขาลอยเมือปันเนี่ย พวกสองสามปากเสียนมันก็เย้าอะ วันไหนก็หลายๆ ปากเสียนเนาะ ก็ ลอย ก็เดี๋ยวลอยเขาชมเข้าไปอะ ลอยเขาชมเข้า เห็นจบพระรามก็ได้ ก็ทำอะไร เงินเนี่ยมันผิดกั๋น เงินน่ะ คนเฮาเนี่ย ก็คือว่า เพราะล้อผ้า ล้อพ้อง ก๋านพ้อง จะล้อพ้อง เมืองปิตาเคิกจังเป๋นเมิง ประมาณ ต่อซา ต่อซอ จะต่อซา เมิงอะไรเคิกจังเป๋นเมิง มอห้า มอฮอ จะมอห้า เมิงสัตว์เดรัจฉานเคิกจังเป๋นเมิง เปิ้นว่าเมิงเนี่ยเป๋นเฮาคนเดียวอะ เพราะจะล้อผ้าเป๋นปิตา เพราะจะต่อซาเป๋นผีนารายณ์ เพราะจะมอห้าจะตึกจะตันจะหนุกจะหนาเป๋นสัตว์เดรัจฉานหมูหมาวัวก้ายอะ ส่วนกูห้า มีกู หมวกนารายณ์ดิบก็มี เหมือนเฮาว่านั่นน่ะ กาบปานพระเป๋นเจ้าหนังในเมืองอื่นดิบก็มี กาบปานเฮาก็หนังในเมืองอื่นดิบก็มี ลูกปี๋นั่น ต๋าหลูต๋ายกับ 78 ก้อ หนังในเมืองขึ้นไหว เพราะอะไร บ่ได้ขดออกมาอาบน้ำหยัง เอามาซังตั๋ว มาลุ่มลามหั้นน่ะ 70 ป๋ายไว้ ยังบ่หนำ เมืองมานเนี่ยแต่หัวเหงมันน่ะ เอาโลเสียวตั๋วเสียวเนาเมืองมันตะเลนี่ เดี๋ยวมันก็เรื่องหนึ่ง เขาบอกว่าเอาของเฮ็ดตี้ตั๋วตี้เนา มาตี้กวาดตี้ซังล้าง ตี้ถ้วยจะลงนิดหนึ่ง ว่าตี้จ้องจ่อยต่อ ไอ้บ่ห้องธรรมะเจ็บปวดเจ็บเร่ง ตัดผู้หญิงคนหนุ่มเขาเย้า ตี้มานอนคืนหนึ่งไว้ แล้วก็ตี้เมือเหม็นเมี่ยวอีกคืนหนึ่ง แล้วก็ตี้ปอกขึ้นมา เมือหยาดน้ำจ้องเหม็นเมี่ยวเสีย ปอกขึ้นมามันตะเล ก็เหม็นต่อสองคืน เฮือนคนหลวงเนี่ยเมือ ผมว่าป้าหม่องปาก เอาไปย้อมกาบ เป๋นหวัดเป๋นอัน ปกติเปิ้น ผู้อย่างคนหลวง เอาหัดเมือเฮือนคนหลวง พอใค่เมือก็เมือละ ก็ในมาซ้ำตี้สืบก็ตั้งไว้อย่างสามคืนนี่ มอตราตี้ชกจั่น มอตราตี้จองเขารัก เห็นแต่ตากรุณาที่อ่อน เสมือนทำกรรมย่อมของสังขารอายกาศ ตี้มาตี้อันกำผาเอเสนี่ก็ตี้สืบก็ตั้งปอกขึ้นมา ตี้มายังตี้ กุนออฮีคืนก็ตี้สืบก็ตั้งมา กุนปังกุนคง เมื่ออย่างนั้นเต๋ก็หมู่กุนปังกุนคงนี่เย้า แล้วก็ตี้สืบก็ตั้งมาเมืองเพ็ง ก็มาอย่างทำวันเกียรติเอง 3 วัน 7 วันหรือหลายวันไปจังว่า อันจะจอมมันหือปอกสินเซงเอง ปฏิกรรมเข้ากรรมภาวนาตี้เพี้ยนออกจากเอาเอ เสียเย้า แล้วก็ตี้สืบก็ตั้งมาเมืองพงเฮา แล้วก็ปอกมีข้าวยามว่าตี้จ้วมมาเมืองปู๋ถ่าน ตี้กว่านั้นแล้วไปจังหวัดเตอะ ปะนะเมืองมอนปากหนาว หรือเมืองทำพระบาทเตอะ ไปจังหวัดเตอะ อันนี้ก็เข้าตั้งมันยาวหนา ตั้งหนา ละนำมาคำเจอละเกมีสิริ สู่ถ่อมก็เป๋นตาราหมู่วัด อันเฮาลากมาจากไหนก็เป๋นตาราสอนเจ้าหมด ตวยวันเปิ้นเมืองเปิ้นทุกขะนำกั๋นได้ ตวยเมืองเฮาเมืองเฮา น้ำท่วมก็เถิงเมืองโพงเฮา ท่วมตาขี้เหล็ก ท่วมแม่สายกั๋นน่ะ ไฟไหม้ก็เถิงเฮือนเฮา ไฟไหม้ก็เถิงเมืองโพงเฮา น้ำท่วมก็เถิง แผ่นดินไหวก็เถิงเมืองเฮา มีปี๋น้ำไหวทัดตะหมองหัก ไปทัด ป่าขาหักสองสูงกั๋นน่ะ กำในมากัดกัดอยู่เมืองเจอ เฮาได้เปิงห่มเปิงเงาสังคมวันในจิตใจตวยดีดีแน่ ก็เปื้อเฮาเฮ็ดคนดีคนแม่น เฮาเปิงห่มเปิงเงาพระแม่น ตาราแม่น สังฆาแม่น ป้อแม่แม่น สาธรรมะแม่น เฮาจะเปิงห่มเปิงเงา ก๋านดีก๋านแม่น ก๋านตานะศีลภาวนา เฮา ข้ามกั้น กุศลวันค่ำใน เฮาได้ไหว้ได้สา พุทธะกุณโณอานันโต ธัมมะกุณโณอานันโต สังฆะกุณโณอานันโต มาตาปิตุกุณโณอานันโต อาจาริยะกุณโณอานันโต ปัญจกุณัง อาวันดามิ สัพพะตา เฮาได้ไหว้ได้สา ผู้เจ้าผู้ข้า กุศลบุญกรรมเฮา เถิงตี้ปัญจา เถิงตี้ได้ทุกขะก๋านจาสัง เหมือนวันเปิ้นเมืองเปิ้น วันเปิ้นต๋ายวันหมื่นวันแสนเลย เป๋นโยคะต๋ายก็มี อันเป๋นตึกต้องกั๋นต๋ายก็มี อันยุบเข้าต๋ายก็มี นำหนา ต๋ามหลวงสามป้าดีกว่าแต๊ๆ ยามเดียว กูพูดคือเปิ้นจ่อยามาแทน วันตี้ 21 นี่ เมืองอีสันโดงแทนเลยว่ะ แต้มเตี้ยของมันน่ะ สันกันในเมื่อ เฮาผม อามินตาราผมน้อง วันตี้ 19 19 เขาได้ออกตัง ออกตังก๋านนี่ ผมว่านอนเมืองปั่นนี่คืน พอข้านอนก็ตัดตังคืนน่ะ ก็นอนทัดดอกกระเดียมก็ได้ ก็นอนปางลงก็ได้ ไปสืบก็ตั้งกับเมืองดนตรีคืน มานอนปันตะเลคืน จะได้เข้าตั้งเมืองเจ้งหลังใน ใครในปันสุขเอาห้า ของเมืองเจ้งเสียไว้ ฉะนั้นสุขเอาห้า อย่าเป๋นคนว่าหยาบ คนนัก นักนอนในซึมในซ่อนตังใน จะเป๋นคนว่าง่ายถ่อมกล้าม เป๋นคนดี บางคนก็ว่าง่ายว่าดี คนตั้งขี้เหลือไม่ ก็เป๋นคนว่าหยาบ เป๋นคนว่าหยาบไปหักคนนัก คนจะบาปไปหักหมากหิน คนถือศีลในฮอดนิพพานประมาณนั้น คนจะบาปไปหักหมากหินเน่อ หักหมากหินนัก ทุกขะก๋านจาสังในแต่ยาว สะตอเกิดมาในโลกานี้ มีลองทุกขะเหมือนกั๋น ได้เกิดก็ทุกขะ ได้เฒ่าก็ทุกขะ ได้เจ็บ ได้กิ๋นได้ต๋ายก็ทุกขะ ได้โศกะจู้หยิ่งขี้แหนง ฮ้องไห้ไม่ดีมีกำก็ทุกขะแต่ยาว หรือสีทุกขะตี้สังแต่งในโลกานี้ไม่ ตั๋วขันธานี่ก็นักหนาปะปานเหลือเปื้อน ได้กิ๋นปันกู้วัน ได้ถอกปันกู้วัน ได้ไฟน้อยไฟหลวงปันกู้วัน จะได้นุ่งเครื่องเสื้อใหม่สีก็ดีปันกู้วัน ได้นุ่งหน้า ปันมันกู้วัน แต่ว่าดี เอาตังเฒ่า เอาตังเจ็บ เอาตังต๋าย เอาตังเฒ่า เอาตังเจ็บ เอาตังเป๋นตังต๋ายมาปันเฮาแทน ในโลกาวัฏฏะสังสารเฮาใน อันเฮาก็บ่มั่นกึ้ม ต๋าเฮาก็บ่มั่นกึ้ม หูเฮาก็บ่มั่นกึ้ม กู้หลังเฮาซกยิ้มตั๋วหัวเจ๋อ อันนั้นก็บ่มั่นกึ้ม มีเมี้ยว อันนั้นก็ เป๋นอนิจจาสังเคราะห์ ทุกขะสังเคราะห์ อนัตตาสังเคราะห์ สิงเส มีหนอนมีแก่นสังเมี้ยว ไปเฒ่าเลย บ่เฒ่ากับติ๊กๆ มันเฮาครูบาปู่เฒ่าย่ำเหลือนี่ เฒ่าเปิ้นลืมหน้าลืมหลัง ฮอดตะละว่าใค่ว่ามื้อนึ่งกับตอนมื้อนึ่ง จังว่า มาลองมันจะเขียว มันเฒ่ามา มันใค่ลืมหน้าลืมหลัง ปิดตะละเต้มันปั่นไปละ อยู่ไว้ใจ๋กัดกัดเย็นเย็น เอเอซีซี อย่าไปเจอเด็กเจอใหม่ อยู่ฮักกั๋นหอมกั๋น เงินคำหาง่าย น้ำใจ๋คนหายาก อยู่มีน้ำใจ๋ดีต่อกั๋น ฮักกั๋นหอมกั๋น พ่อแม่พี่น้องก็อย่าผิดกั๋น วันใต้วันเหนือก็อย่าไปผิดกั๋น ไตใต้ไตเหนือ บ่ามาน บ่าไต บ่าเขมร บ่ากะลา บ่าอาข่า บ่าเสื้อ ปะหล่องต่องสู่ กูมีเมี้ยวกูภาษา นี่ก็มีจะเมตต๋า กรุณา มุทิตา อุเบกขาเนือกั๋น มีกายกรรมเมตต๋า วจีกรรมเมตต๋า มโนกรรมเมตต๋าเนือกั๋น จักจะได้ป๊นทุกขะในวัฏฏะสังสาร จักจะได้กัดได้เย็นใจ๋เย็น เพราะว่าวันกูเก้ากูก้นกูกูนั่ง เจ้านั้นในการมีฮ้อได้จ้อเทศนา ปัดอวตารตถา สังเวกตะละ อันอยู่เมืองสันโดง นี่ก็เป๋นสังเวกตะละเมืองนึ่ง ในปันสุขเอาห้าหันต่อหน้าตันตา ดังนี้เมืองวันหลวงเอาวันเอาเมือง เอาคนต๋ายป่านนำเจ้าไหน หรือมันตึกซึกตึกเสือสิบปอก แต่ตันหนังนี้เมืองอีสันปอกเดียวได้ไป เปิ้นเอามาปั๊บปล่อย มันก็ต๋าย ของแต่ของคนยังรอดได้ อันนี้มันรอดได้แล้วน่ะ สังขารก็ยังต๋าย นายขาวก็ต๋าย ปู่ขาวก็ต๋าย ปู่ย่า เสี้ยยาซ่องนี่ก็มีนำอยู่เนาะ เสี้ยยาซ่องตรงเมืองม่านมีเสียวเจ้ายาเสี้ยวันน่ะ แล้วซ้ำของเจ้าบุญจังก่อนนำ เจ้าสามก่อนนำ ตุ๊กข้าเตี้ย ตุ๊กข้าเย้า ตุ๊กข้าแทง ไปซ้ำเอา หมากสมเจียมมา มาอ่อยปันแทงนี่ก็เหมือนว่าเนี่ย เมืองเสียใก้มันจะเป็นเมืองสะแก้งไปละ มันสะแก้งเปียดออก ตุ๊กข้าขันธ์จ๋าสังแดง ถามมันจะหนาเนี่ย เอาไว้จะกัดกัดเย็นเย็น ไว้จะเมตตากรุณาเนือกั๋น มีดูเนือกั๋น มีสร้างก๋านหน้าบุญกุศล มีบ่าข้อยามอันมีก๋านมีขันธ์ขัดใจ๋สายแฮง ดันกั๋นตันเจ้าตันเจียว เตรียมตันหักหาน เฮ็ดก๋านตานะ เฮ็ดก๋านศีลา เฮ็ดก๋านภาวนา ศีลา สมาธิ ปัญญา ตังปะนิพพาน ตังปะมัน กู้โก้กู้คน กู้คุณกู้นาง กู้เจ้ากู้ป้า ก๋าโจไปฮอดเวียงคำมหานิพพาน ตี้จุ่มสันตองลองไหลๆ เกิดเกิดต๋ายต๋ายอยู่ในโลกา สามปางโลกนี้ก็เกิดมาเป๋นคนให้ได้เป๋นคนดี เกิดมาเป๋นผีได้เป๋นผี ทอดผี แม่นเถิงออกแม่นเถิงสร้าง ก็ได้อยู่ได้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณะ อายุ ขีณา ปะปิวะปิจุ กู้จื้อกู้เมียว กู้สังกู้เปิง เอาจังโลกี๋ อุจจาโลกุตระ อุจจาเตรียมพร้อมนอนเจอเผาเผามันมัน จะได้เป๋นอิสระ มีอาสานิไจ อาสานิสัง ปารมีสิบห้า มีทานะปารมี ศีลปารมี เนกขัมมะปารมี ปัญญาปารมี วิริยะปารมี ขันติปารมี สัจจะปารมี อธิฐานปารมี เมตตาปารมี อุเปกขาปารมี 30 จุกิตัง มีพยานตังผ่านเวปา ในก้างไก่ไก่ เอาน้ำเจียกกั๋นพอหน่อย น้ำเจียกกั๋น เขามุ่นมาเจียกกั๋น ย่าเจียกกั๋น สัจจะปารมี อธิฐานปารมี เมตตาปารมี อุเปกขาปารมี 30 จุกิตัง มีพยานตังผ่านเวปา ในก้างไก่ไก่ ในไก่วัตถุทั้งสอง มาเนาะเจิญเจิญ ปากกระโจปารมี เฮาเจ้าข้า ประเภทหญิงชั่ว ในมนต์จอม ตานะ ศีลา จาคะ ปัญญา วิริยะ หิริ โอตตัปปะ จั่งจืนเขาจั่งนาย เพราะสังคม เพราะว่าปะหลง เฮาเจ้าข้า เพียงว่าถึงตัวเดียว ปริมณฑลจอมคุณ เจ็ดสันเขาว่า จาจาคา อันนี้จับจอมห้องไป เมื่อหลวงปู่มังสังพอต่อตั้ง ตัดเหนือจอมมวลนิพพาน มาถึงมาอย่างคนนั้น อมันที่จริง วิ่งเสียงวิ่งคำ สมหวังคำสิกัดเตียน ผู้พ่อผู้คน ผู้คุณผู้นาง ผู้เจ้าผู้ป้า สำเร็จตานอน นิพพานัสสะ ทิฏฐิโย ตุ คนเอือในหักโบนัส คนเอือเอาโบนัส คนรักเอาโบเป๋า นักเอือในเอา เป๋าเอือในแปด แสงแก้วคำแก้ว แสงแก้วคำแก้ว มีก๋าน มีขัน มีก๋านมีขัน แสงแก้วคำแก้ว แสงแก้วคำแก้ว เงินแก้ว เงินแก้ว ผัวเมียแก้ว ผัวเมียแก้ว พี่น้องแก้ว พี่น้องแก้ว สาสมาแก้ว สาสมาแก้ว ลูกศิษย์ตาแปะแก้ว ลูกศิษย์ตาแปะแก้ว ลูกหลานแก้ว ลูกหลานแก้ว หมูหมาแมวแก้ว หมูหมาแมวแก้ว อันมีก๋านอันมีขัน อันมีก๋านอันมีขัน โอเอคนแก้ว โอเอคนแก้ว เพชรหมอนล็อกก๊อกแก้ว เพชรหมอนล็อกก๊อกแก้ว เม็ดกะตกนารายณ์ เม็ดกะตกนารายณ์ หยุดร้องไห้ หยุดร้องไห้ ได้กะนารายณ์ ได้กะนารายณ์ กำไห้ ได้กำไห้ ได้กะนารายณ์ ได้กะนารายณ์ ก๋านไห้ เอาก๋านไห้ เอาก๋านไห้ กิ๋นก๋านไห้ กิ๋นก๋านไห้ ได้กะนารายณ์ ได้กะนารายณ์ ขึ้นกอกกะกำมันเป๋น ขึ้นกอกกะกำมันเป๋น ปานาและกัดเย็น และตั้งกะกำมันเป๋น ปานาและกัดเย็น เฮ็ดฮอดกะกำมันเป๋น กิ๋นกะกำมันเป๋น แบ่งกะกำมันเป๋น ปานาและกัดเย็น พอขึ้นกอกดี เมืองผีนิพพาน ฟังดี เมืองผีนิพพาน เฮ็ดก๋านดี เมืองผีนิพพาน โลภะในอาวรณ์ดี เฮาตุ๊กขี้เดินไหม้ โทสะในอาวรณ์ดี เฮาตุ๊กขี้เดินไหม้ โมหะในอาวรณ์ดี เฮาตุ๊กขี้เดินไหม้ ใจ๋อยากกะตัณหาในอาวรณ์ดี เฮาตุ๊กขี้เดินไหม้ มานะในอาวรณ์ดี เฮาตุ๊กขี้เดินไหม้ อวิชชาอุปาทานในอาวรณ์ดี เฮาตุ๊กขี้เดินไหม้ ราคะญาณไก๋ ไก๋ ฮอดนิพพาน โทสะญาณไก๋ ไก๋ฮอดนิพพาน โมหะญาณไก๋ ไก๋ฮอดนิพพาน ยาแก้โลภะ เหตุตัณหา ยาแก้โทสะ มีเจ้าเมตต๋า ยาแก้โมหะอวิชชา เป๋นภาวนา สมถะ วิปัสสนาในเย้า เฮ็ดลอยๆ จักไร้ ใค่หนาวลอยๆ จักต๋าย เฮ็ดลอยๆ จักไร้ ใค่หนาวลอยๆ จักยา ใค่ลอยๆ จักฮอด นิพพานย้อนหนังฟ้องไก๋ เพราะเจ้าเฮา อยู่ยำศรัทธา นิพพานหวังฟ้องไก๋ เพราะข้าเจ้าวิริยะ นิพพานหวังฟ้องไก๋ ข้าเจ้ามีสติ นิพพานหวังฟ้องไก๋ ข้าเจ้ามีสมาธิ นิพพานหวังฟ้องไก๋ ข้าเจ้ามีปัญญา นาดีกอบมุน ถวงดีกอบแอบ แอบดีกอบคมจา ตะละดีกอบหลังกา ตะกะดีกอบเจ้ามุน ขุนเมืองดีกอบ กอบมีกติสัจจา มีเจ้าเมตต๋า ตานาดีกอบใจ๋ ใจ๋กอบสติ สมาธิมั่นกึ้ง กอบกึ้งแปร จาตัณหา จากิเลสา ใค่กิ๋นน้ำ ตัดกิ๋นก้อย กิ๋นน้อย กิ๋นกะหูกมือ กิ๋นถือตื้อ ตำก้นเมือง ก้นหมาก้นหยอง มีหันก๋านอ้ายก๋านเมือง เถิงเจ้าเถิงขุน ขุนนาง เมืองพวกเฮา ไต้เมืองหมานเฮา เจอมุน ในสัญญาณหน้า เกินร้อย เกินร้อยร้อย เฮ็ดร้อยเฮ็ดแน่ สอนธรรม สอนจ๋ำจ๋ำ บ่ได้แก่แน่โต ฮู้หนังในปานา กัดกาไว้ปาหลัง เฮ็ดสังเฮ็ดแต๊แต๊ เฮ็ดแต๊แต๊ ห้ำกิ๋นห้ำดู ฮู้หนังในปานา กัดกาไว้ปาหลัง ยังกำศีล ธรรมดาลา ยังกำแต๊แต๊ เฮ็ดจอดแจ้ นำฮอดนิพพาน เกินร้อย เกินร้อยร้อย เกินร้อย เกินสาสา แน่นหนาเพื่อแห้งซ้อน เพราะเตจังกำมาปรุงงามบ้า เพื่อสังแข่งทอง กะลำต่อซาบออก อีกออกสุดวาย ออกวันหนา ตั้งตี้เจ้าจังรอด ยังจะมีตี้เจ้า ก็เสริมมีตี้ฮู้ มีตี้สติ มีตี้ปัญญา เทิงไปซ้าย ซ้ายไปขวา หน้าไปหน้า ขวาตั้งหลัง บ่มองปัจจุบัน เอาสติอ่านจ้อง ปัจจุบันยามพร้อม ใน ต้องแม่นเมิน จ้าตั้งพร้อม สติเอาไว้ ตอกวันตา ตั้งอยู่ในใจจังรอด ทุกข์วิบัติตะลา มาซื่อหน้า ในจุดเจื้อพันนิพพาน กันกำเดียว ตาเฮาในเหมือนงู หัวในเหมือนเงือก เฮาในเหมือนนก สติเฮาในเหมือนหมาวาน ตัวเฮาเหมือนปลาเถิด ใจ๋เฮาซ้ำเหมือนลิง เอาสติมัดทิ้ง จังหวะนิพพาน จักผู้หมั่นตาหลับ ให้เคยจำมันหันเล่าเล่า หูเสียซ้อนตา ให้ปราศา เส้นหวาน ปานาผู้หนังมวย ให้หมดด้วยหอมโอน ลิ้นใจ๋ผาน ให้กิ๋นเจ็บกิ๋นหวานนำเปิ้น กะอย่าเลิกตัวเฮา ให้ตี้อันอ่อนโอน เจ้าเฮา ตี้ผู้วดป้อนสุดสิ้นใน เพราะในหนังไอ ตั้งวันตั้งคืน รอผ้ารอพอ กาหือกาหำพอ รอผ้าหำเปิ้น พิกตาเครื่องจังเป๋นมา ทอสะทอซอ จะทอสะหำเปิ้น จะได้เครื่องจังเป๋นมา มอห้า มอฮอ จะมอห้าหำเปิ้น สัตว์ที่ได้สัตว์เครื่องจังเป๋นมา โอโน โยสังเคียงในอันดีโก เป๋นตี้นอนหมอนโหเจ้าเก่า โอโน โยสังเคียงในอันดีโก เป๋นตี้นอนหมอนโหเจ้าเก่า โอ โน โยสังเคียงในอันดีโก เป๋นตี้นอนหมอนโหเจ้าเก่า มาอย่าเปรอผ้าเย็นเทิงหลังอย่าเปียว เอาเงินคำก็เปียวเข้าป่าเฮียว นาดีกอมมูล บุญดีกอมแอม แอมดีกอมคมจา ตาลาดีกอมหลัง ตาดีกอมเจ้ามูล บุญดีกอมมีกติสัจจา นับวันเมืองผีกับตังบู อยู่กับหัวใจ นับวันกับคนตัง นับวันกับคนแก่ เสียงดีกับคนซวย คนดีกับตี้เฮาบ่เลิกบ่ย้อยนั้นยาว ไม่ฮักไม่ชังยังตังปอง พี่น้องยังตังเจอ อยู่เจ็บต้อง น้องเจ็บเจอ ก็เราก็บ่ไล่ ให้จุพลาก็ยาว เมื่อไปเฒ่าใน เฮ็ดไว้ ตั้งดีในนำน้ำ เมื่อไปเจ็บใน เฮ็ดไว้ ตั้งดีในนำน้ำ เมื่อไปต๋ายใน เฮ็ดไว้ ตั้งดีในนำน้ำ เมื่อตั้งเฒ่าไปฮอดเถิงมา เฮาหาเฮ็ดก๋านดี เมื่อตั้งเจ็บไปฮอดเถิงมา เฮาหาเฮ็ดก๋านดี เมื่อตั้งขันทุกข์ข้าไปฮอดเถิงมา เฮาหาเฮ็ดก๋านดี เมื่อตั้งต๋ายไปฮอดเถิงมา เฮาหาเฮ็ดก๋านดี มันเขายังสิ้นสุดกว่า มันไว้หนาก็ต๋ามน้ำไหล มันเขายังสิ้นสุดกว่า จำมาหน้ามรณะคุณต๋าย มันเขายังหวังพ้นต๋ายหลายหลาย จำวันต๋ายเฮามาตี้ตี้เยี่ยวนอ มีสู่เก่าเฮาอา คัดเจอจูจา ทำก๋านตั้งดี ก็มีกุศล ทานะกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศล ไว้นำน้ำ มีลองคำจะสัง มีลองหวังต้านแนมจะสังลาลา เอาเฮาอา ได้กัดเย็นแต่เยาว์ ช่วยเปิ้นปิ๊กหัวเข่า ช่วยเจ้าเก่าปิ๊กต๋าตี๋น จ้องกิ๋นกิ๋นจ้องตาลา ระยะตั้งกัดเย็นแต่เยาว์ คนฮักมีตันเปิ้นหนัง คนจังมีตันเปิ้นสา คนเข้ามาดูแค้นมีเต็มบ้านเต็มเมือง อย่าไปเฮ็ดก๋านเมิกก๋านเลิง มันเมิกไว้หลายต๋า เมืองเหนือก็สายา ระยะตั้งซ้ำสามกัดเย็นแต่เยาว์ มันเขายังสิ้นสุด ทั้งอดตะหนาเฒ่าเฮาพุ้น มันเขายังสิ้นสุด ยังเจ็บเป๋นเฮาพุ้น มันเขายังสิ้นสุด ยังสังทุกข์ข้าเฮาพุ้น ทั้งสายเฮาพุ้น จะโทสะ จะโมหะ จะหมั่นมานะ ทิฏฐิอวิชชา ปัญจตัณหาตา กัดเย็น นิพพานตานอ บ่อยู่บ่เศร้า ในกังในเมาต่อโจ เพราะบ่อยู่บ่เศร้า ในกังในเมา เอาเฮาฮอดนิพพาน บ่อยู่บ่กิ๋น มีศีลมีธรรม มันต่อมันพิกันกูวัน ใต้ต่อใต้พิกันกูวัน ก็ลองต่อก็ลองพิกันกูวัน พระโอษฐ์ต่อพระโอษฐ์พิกันกูวัน ในน้ำต๋าตกย้ำ ทำเสียงมันงาลาย ก็บ่อยู่บ่กิ๋น มีศีลมีธรรม ในขึ้นมอกันกูวัน ในน้ำต๋าตกย้ำ ทำเจ้าฮอดนิพพาน ฮู้จักต๋า ฮู้จักตาง หมอไว้หมอวาง ปานาสังลาง ทำฮอดเมืองนิพพาน ก็ฮู้จักต๋า ฮู้จักตาง หมอไว้หมอวาง ปานาสังลาง ตั้งฮอดนิพพาน เอาต๋าหน้าปกตั้งเสา เอาศีลหน้าเสือกำผา หามุ้งภาวนา เฮ็ดสังกว่า นิพพานาเงินคำ สี่ก้อหาม สามก้อแห ก้อนึ่งนั่งแค สองก้ออ่อนกว่า ต้นไม้ใหญ่จังมีผี คนหาผีจังมีเจ้า เขากิ๋นสุกกิ๋นหวาน คนกิ๋นลูกเดผานนอนได้ ตะนาเงินคำแก้วแสน อย่าอยู่พวงเอาไม้ เพราะบ่ใกล้มันจังมี คนเจื้อนกันตันที ขึ้นงาบ ข้าเจ้าเก่าแนะนำเสเปิง ปันเงินเงินลองเฮ็ดก๋านหนังดี เจ้าเมื่อใดเฒ่า ทำตะลาเมื่อจำต๋าย ต้องหายเป๋นยอกา ต๋ายยอกหางแผดกลางป่าเหี่ยวสังแคง สังขาราตารา มีรากมีแก่น แก่นแต๊นอ ยุบหนำสังขาราตารา เป๋นลูก บ่ ฮู้ อายุสุงกาขัน ยุบหนำสังขาราตารา เป๋นลูกๆ บ่ฮู้ อายุมีกาขัน เป๋นลูก ฮู้แจ้ง กิเลสาเหลือแต๊ง อันใดเกิดอันใดต๋ายแต๊ง นิพพานในจ๋ำมา เพราะว่าเฮาฮัก เอาไว้วางใจ๋นั้นเย้า นิพพานในจ๋ำมา เพราะว่าเฮาฮัก มีสติปัญญานั้นเย้า นิพพานัสสะ ปัจจโย โหตุ ปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสสยปัจจ โย อุปนิสสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย อย่างต้องสำเร็จออกมาน่ะ อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรีย ปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคต ปัจจโย อวิคตปัจจโย โหติ สัมพุทเธ อัฏฐวีสัญจะ ปรสิตา สหัสสานิ วิสาขันตา สหัสสานิ นะมามิ สิระสา อะห ัง อาภากัง เวรุกัง เวกัง อนันตานิพุตตา สีนัง เตสัง ธัมมัญจะ สังฆัญจะ อาทะเรนะ นะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะ หันตวา สัพเพ อุปัททะเว อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ อะเสสะโต อะนันตะ จักกะวาลา อะนันตะจักกะวาตุ ติยักขัตถิ ยิญจะ ภาสิ โต ทักขัตถิ ยิญจะ ภาสิ สี เย ขัตถิ ยิญจะ ภาสิ อะโลง สีวะ อิชัญจะ ภาสิ อะนันตะ จักกะวาลา อะนันตะจักกะวาตุ ติยักขัตถิ ยิญจะ ภาสิ โต ทักขัตถิ ยิญจะ ภาสิ สี เย ขัตถิ ยิญจะ ภาสิ อะโลง สีวะ อิชัญจะ ภาสิ อะนันตะ จักกะวาลา อะนันตะจักกะวาตุ ติยักขัตถิ ยิญจะ ภาสิ โต ทักขัตถิ ยิญจะ ภาสิ สี เย ขัตถิ ยิญจะ ภาสิ อะโลง สีวะ อิชัญจะ ภาสิ พุทโธ อะเมยะ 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 อุตตะโม อุตตะภาคุโม สาธุ พุทโธ อะเมยะ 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 อุตตะโม อุตตะภาคุโม สาธุ พุทโธ อะเมยะ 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 อุตตะโม อุตตะภาคุโม สาธุ พุทธะสาสะนัง จิรัง ติฏฐะตุ พุทธะสาสะนัง จิรัง ติฏฐะตุ พุทธะสาสะนัง จิรัง ติฏฐะตุ สาธุ เข้ามาในยอดจตุริงาม ต้องได้ก็ยอดตาม เจ้าได้สอนคาถาอีกหนึ่ง โอม นะโม ตัสสะ ทุ โอม นะโม ตัสสะ ทุ หุลู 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 สวาหายะ สวาหายะ โอม นะโม ตัสสะ ทุ Om namo tassa thu. Hulu, hulu. Hulu, hulu. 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 Swahāya. Swahāya. Om namo tassa thu. Om namo tassa thu. Hulu, hulu. Hulu, hulu. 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 Swahāya. Swahāya. Om namo buddhāya. Om namo buddhāya. Om namo dhammāya. Om namo dhammāya. Om namo saṅghāya. Om namo saṅghāya. จิเจรุนิ จิเจรุนิ ตุสานิมา ตุสานิมา นามะปาทายะ นามะปาทายะ กายวะ กายวะ สหวัสสะทัสสะนะ สหวัสสะทัสสะ นะ วโรวรัญญู วโรวรัญญ ู วรโต วรโต วราหะโร วราหะโร อนุตตะโร อนุตตะโร ธัมมะวรัง ธัมมะวรัง อะเตสะหิ อะเตสะหิ สิงคะระณัง ส ิงคะระณัง อัมปิตัง อัมปิตัง จานามิ จานามิ เยสุสุวัง เยสุสุวัง ทัสสะยา ทัสสะยา ยันตัง ยันตัง สังเก สังเก นะระยัต นะระยัต ย ะเต ยะเต นะโมเม นะโมเม ทะวิระโถ ทะวิระโถ ปะมุตโต ปะมุตโต สัพพะเท สัพพะเท สัพพะทา สัพพะทา ปะฏิปันโนสะมิ ปะฏิปันโนสะมิ ทัสสะเม ทัสสะเม สะระณัง ภะวะ สะระณัง ภะวะ ตถาคะตัง ตถาคะตัง อะหูจันตัง อะหูจันตัง อะหูสุริยัง อะหูสุริยัง ปะมุจจสิ ปะมุจจสิ เตสาหัง เตสาหัง ศิรสาปะเต ศิรสาปะเต วันดามิ วันดามิ ปุริสุทธาเม ปุริสุทธาเม วะจาสา วะจาสา มะนะสาเจวะ มะนะสาเจวะ วันดามิเต วันดามิเต ตถาคะเต ตถาคะเต สะยะเน สะยะเน อาสะเน ฐาเน อาสะเน ฐาเน กะมะเน จาปิ กะมะเน จาปิ สัพพะตา สัพพะตา สะนาสุจิ สะนาสุจิ ภะวันตุเม ภะวันตุเม มหาลาภัง มหาลาภัง ภะวันตุเม ภะวันตุเม อายุวัณณัง อายุวัณณัง สุขังพะลัง สุขังพะลัง ปุโธ ปุโธ สะติมัตโต สะติมัตโต ปุโธมัจจิต ปุโธมัจจิต มัจจิตจิต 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 ธัมโมสะติมัตโต ธัมโมสะติมัตโต ธัมโมมัจจิต ธัมโมมัจจิต มัจจิตจิต มัจจิตจิต สังโฆสะติมัตโต สังโฆสะติมัตโต สังโฆมัจจิต สังโฆมัจจิต มัจจิตจิต มัจจิตจิต นะบ่หู นะบ่หู โมบ่หัน โมบ่หัน อวิชชาตาตัน อวิชชาตาตัน วินาสสันตุ วินาสสันตุ นะบ่หู นะบ่หู โมบ่หัน โม บ่หัน ไผตาตัน ไผตาตัน วินาสสันตุ วินาสสันตุ โองสิทธิการ โองสิทธิการ ครูบาอาจ๋ารย์เก่งกู้ ครูบาอาจ๋ารย์เก่งกู้ ผู้เป๋นจะเข้ม เข้มผู้เป๋นแมงป่อง หน้าเข้มผู้เป๋นงูเขียว หน้าเข้มผู้เป๋นงูเขียว หูผู้เป๋นเปียวของฟ้า ผีมิจฉาทิฏฐิ ผีมิจฉาทิฏฐิ มาตังหลัง มาตังหลัง ฮู้จักไล่ฆ่า ฮู้จักไล่ฆ่า ผีมิจฉาทิฏฐิ ผีมิจฉาทิฏฐิ มาตังหน้า มาตังหน้า ฮู้จักไล่ฟัน ฮู้จักไล่ฟัน องสาเทก องสาเทก ยะยะนะพุทธัง ยะยะนะพุทธัง สวาคาตัง สวาคาตัง โลกาวิทู โลกาวิทู พุทธัตถะ พุทธัตถะ ปัจจัตถะ ปัจจัตถะ กายวะ กายวะ อัตถะ อัตถะ กัตถะ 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 จิตตัง จิตตัง บังเพศ บังเพศ ทากั๋น ทากั๋น ซ้อเทิงหมอซ้อแข ซ้อเทิงหมอซ้อแข ไว้เทิงหมอซ้อนึ่ง ไว้เทิงหมอซ้อนึ่ง จ้วยไล่ฟันเยียนเสียเป้า จ้วยไล่ฟันเยียนเสียเป้า ซ้อเทิงหมอซ้อแข ไว้เทิงหมอซ้อนึ่ง จ้วยไล่ฟันเยียนเสียเป้า ซ้อเทิงหมอซ้อแข ไว้เทิงหมอซ้อนึ่ง จ้วยไล่ฟันเยียนเสียเป้า นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ นะโมสังฆายะ โอมมะนีเปมิหุง โอมมะนีเปมิหุง โอมอาหุง โอมอาหุง ปัจจกุรุ ปัจจกุรุ เปมาสิทธิหุง เปมาสิทธิหุง โอมตุเรตุเร โอมตุเรตุเร มหาตุเร มหาตุเร สวาหา สวาหา โอมตุเรตุเร โอมตุเรตุเร มหาตุเร มหาตุเร สวาหา สวาหา โอมตุเรตุเร โอมตุเรตุเร มหาตุเร มหาตุเร สวาหา สวาหา โอมตาลี โอมตาลี ตุตาลี ตุตาลี ตาเล ตาเล สวาหา สวาหา โอมตาลี โอมตาลี ตุตาลี ตุตาลี ตาเล ตาเล สวาหา สวาหา นิพพานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง ปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโย นิพพานะปัจจโย โหตุโนนิจจัง นิพพานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง ข้าพเจ้า ปาลัง ปรมัง สุขัง สาธุ คาถานำนาเนาะ ต้องลืมเนี่ย ต้องลืมว่าต้องกึ๊ม ก็แปลว่านะโมพุทธายะ อยู่กับตุ๊กกะปาติเต็มนั่นก็ได้นะ ว่านะโม นะมะพุทธายะ นะมะอุอุอะมะ นี่ก็ย่อนะ ง่ายเนาะ มันเป๋นคาถาแห่กูเมียวๆ เป๋นคาถากันผีเปิ้ง ผีพาย ผีโพก ผีมิจฉาทิฏฐิ มาจากว่าอะไร ใจ๋เฮาว่ามันหลอนแล้วเซา